Amma war kaŋ go ma haŋajer ya ne, ay ga ne war se: wa baa war iberey. Wa haya henna te wey kaŋ ga konna war se. Wa gaara borey se kaŋ ga war danga, wa Irkoy ŋaaray wey kaŋ ga war laazaaba se. Nda boro na ni saŋ ni garbo ga, ma affaa mo šerr'a se. Boro kaŋ na ni burmuso ta, ma s'a ganji a m'i kacca mo za. Boro kulu kaŋ na ni ŋaaray, m'a no. Boro kaŋ na ni haya za, ma si ne a m'a yeeti. Taka kaŋ war ga ba borey m'a te war se, war mo m'a te i se. Nda war si ba kala war baakey, macin ti sufura kaŋ war ga du a? Ba zunubantey ga ba borey kaŋ ga bagey. Nda war si gomni te kala borey se kaŋ g'a te war se, macin ti sufura kaŋ war ga du a? Ba zunubantey ga wo te. Koyne mo, nda war si garaw kala borey kaŋ war ga hongu i ga war bana, macin ti albarka kaŋ war ga du a? Zunubantey hunday ga garaw zunubantey se, hala i ma hinna folloka yeeti ngi ga. Amma war, wa ba war iberey. Wa haya henna te i se. Wa garaw borey se, bila nda war ma hongu kaŋ a ga ye war ga. Wo ra, war ga du sufuray beeri, de war ga te Jeeranta izey, zama nga ti anneemanta gomni muney nda boro laaley se. Wa hinna sanda taka kaŋ nda war Baaba Irkoy ga hinna. War ma si boro ciiti, nga ra war si ciitandi. War ma si alhukum zurandi boro ga, nga ra alhukum si zurandi war ga. Wa yaafa borey se, nga ra war ga yaafandi. Wa no, nga ra i ga war no. I ga neesari henna te, k'a daŋ war ziiba ra, k'a naagu, k'a sisiji, hala a ma mun. Zama taka kaŋ nda war ga neesi a, nga nda i ga neesi war se. Isa ye ka filla yaasayante fo har i se. A ne: «Danaw ga danaw gongu wala? Nda wo te, ngi boro hinka kulu si kaŋ guusu ra wala? Taalibi si bisa nga alfaga, amma taalibi kulu kaŋ caw ka boori ga te sanda nga alfaga. Cin se n'ga di subu-izo kaŋ go ni arma moɲo ra, amma n'si maate bundo kaŋ go ni boŋ moɲo ra? Taka fo nda n'ga hin ka ne ni arma se: ‹Ag'arma, naŋ ya subu-izo kaa kaŋ go ni moɲo ra›, ka gar kaŋ bundo kaŋ go ni moɲo ra ni si di a? Almunafiko, bundo kaa ni moɲo ra jina. Waato din n'ga di boryo ka subu-izo kaŋ go ni arma moɲo ra kaa. Tuuri henna si no kaŋ ga ize futu hay. Taka din da tuuri futu si no kaŋ ga ize henna hay. Tuuri kulu izo nda boro g'a bay. Jeejay si hegayandi karji ɲa ga, alanabi ize si duwandi ngorfu ɲa ga. Boro boryo, nga bine borya ra a ga haya henna kaa. Boro futu, nga bine futa ra a ga haya futu kaa. Haya kaŋ na bine to, nga no me ga filla. Macin se war ga ne ya ne: ‹Ir Koyo, ir Koyo›, amma war si hayey te kaŋ ay n'i har? Boro kulu kaŋ kaa ay do ka maa ay senney, de a n'i ka goy, ay ga bora har war se kaŋ nda a ga hima. A si hima nda kala boro kaŋ ga hugu cin, a fansa, a hanse ka fansa, k'asaaso te tondi boŋ. Waato kaŋ hari beero dandi, isa haro na hugo kar, amma a mana hin ka baa a jijirandi, za a nka cina ka boori. Amma boro kaŋ ga maa ay senney, amma a s'i ka goy, ga hima nda boro kaŋ na hugu cin labo boŋ bila asaasu. Waato kaŋ isa haro na hugo kar, dogo din da a kaŋ. Hugo halaci halaci beeri.»